Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderrang madeng kupesakat kami sukuten kenggeluhen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en, i buku Renungan Wasiat nai si merjudul, Ulang Gabe Sipengoto-ngotoi. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Matius bindu 18 ayat 6 soh ayat 9. Janah ayat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pepituken si mendok: Merjaya mo dunia enda, kerna mengela jelma lako merdosa. Dak tong ngo lot si bagidi, tapi merjaya mo kalak si memaingsa. Bapa inang dekket kita karinana. Sada tikki, sinderrang ceggen ari i bas sada asrama, sada kalak pertua i bages si mengurusi asrama, tersengget ibaing sada kalak anak mahasiswa. Anak mahasiswa en baru roh tading i asrama i. Itenggoi mo pertua i bages i. Nina anak i mo merkata Jawa ia, "Ibu segawon." Keppe kata segawon i, lapatenna biang. Menenggoi pertua i bages dekket kata segawon, dos ngo i mengeleai. Mendokken biang pertua i bages i. Mahasiswa si roh kan Sumatera en, simbulusen atena iajari denganna mendokken selamat pagi i bas kata Jawa. Keppe denganna i mengoto-ngotoi ngo. I bas pergeluhen segenep ari, nggati ngo kita jumpa pengoto-ngotoi merbage macam. Kata mengoto-ngotoi i bas kata Junani, imo skandalizo. Skandalizo, lapatenna perulaan si memaing kalak ndabuh mi dosa. En berarti kalak i mengajarken si menurimpang manang pe si so jadi. Tuhan Jesus memincang kalak si pengoto-ngotoi jelma. Mertuhu-tuhu ngo Jesus memincang, asa ulang sada pe gabe si pengoto-ngotoi. Tennah mertanggung jawab ngo mi karina pengelako dekket pengeranan si kita huapken. Kita patutna peluahken kalak i kesesaten nai, oda malah mengoto-ngotoi jelma. Bapa sini sorga mak geut kembalangen dukak-dukakna. Alani itenggoi ngo kita mulak kan dosa, asa nggeluh i bas lemmo ate Tuhan Jahoba. Kita pakke mo tikki en lako tobat, nggeluh mengekuti lemmo ate Tuhan. Sijaga mo pusuh peratenta tetap mbersih, janah ulang kilalingken jelma merkubang dosa. Mersodip mo kita. Lias ate mo Bapa sini sorga, katamu pesengetken kami. Kami mengido, belli mo Tendimu si mbadia i, dak tong memereken keteguhen dekket gegoh bai nami, nalako mengulaken katamu si mbadia i. Asa gelarmu kami pesangap i bas nggeluh nami. I bagasen gelar Tuhan Jesus Kristus kami mersodip. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bai akka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana, njuah-njuah mo banta. Shalom.